ଗାଇସ୍ ମାନେ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହୋ? ଆଶା କର୍ମା ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ। ଆମେ ବିଲ୍ ପୁରା ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଜକା ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଟି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ବୋଲ ତ ପହଲା ବେଲା ଟିକେ ମୁଇଁ ଥେଥରେଇ ଯାଏସି। ଆଜକା ଆମେ ଏଟା ବାହାରିଛୁଁ ସକାଲୁ ସକାଲୁ। ବେଲେ ସକାଲୁ କାଣା ହୋ, ଟାଇମ୍ ତ ହେଇଥିଲାନ 8 ପାଖକେ। ଆଉ ଆମେ ବାହାରିଛୁଁ ଆଜକା ଆମର୍ ଓଡ଼ିଶାର ସବୁଠୁ ବଡ଼୍ ବଜାର, ଯେନ୍ଟା କି କୁହାଯାଏସି ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ା ଦୁକାନର ସବୁଠୁ ବଡ଼୍ ବଜାର ବସ୍ସି, ସେଟା ହଉଛି ଆମର୍ ବେହେରା ବଜାର, ଯେନ୍ଟା କି କୁହାଯାଏସି ବେଲଜୁରୀ ବଜାର। ତ ଆଜକା ଏଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ଦାଦା ବୁଟକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବାହାରିଛୁଁ ଆଜକା ଇ ବଜାରକେ। ଆଉ କେନ୍ଥି ଲାଗି ଯାଇଛୁଁ, କାଣା ଘିନ୍ମୁ, କାଣା ଯେ ଆପଣମାନେ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାନିପାରବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବିଲ୍ ଯାଇକରି ଇ ଜାଗାରେ ଘିନି ପାରବେ। ସବୁଠୁ ପୁରା ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ହୋ, ବେଷ୍ଟ, ବସ୍ ବୋଲି ନଉଛେଁ, ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ମିଲସି ହୋ, ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ହୋ। ମାନେ ଏଡ଼େ ବଡ଼୍ ବଜାରଟେ ମୁଇଁ କେଭେ ଜୀବନରେ ନା ଦେଖିଥାଇ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ମୁଇଁ ହେନ୍କେ ଯାଇଥିଲି ଆଉ ଏତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ସେନ୍କେ ଯାଇକରି କିନି ନା କହନ। ହେଟା ହଉଛେ ମେନ୍ ଗେଟ୍, ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ରୋଡ୍ ତରେ ତରେ ଅଛେ, ବରଗଡ଼ ଆଡ଼ୁ ଯିବ ବେଲେ ଅମାପାଲି ହେଦିକରି ଯିବାରେ ପଡ଼୍ସି। ତ ଚଲୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଅଛେ ଆମର୍ ବରପାଲି ରାସ୍ତାରେ ଯିବ ବେଲେ ସାଇଡ଼୍ରେ ଅଛେ। ତ ଇ ବଜାରର ଖାସିୟତ ହେଟା ଯେ କିନି ଆପଣମାନେ କିନି ଗୁଟେ ଦୁକାନ ଗଲେ 20-30ଟା କପଡ଼ା କି 50ଟା କି 100ଟା କି 200ଟା ଦେଖିପାରବେ, ହେନ୍କେ ଗଲେ କିନି ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ହିସାବରେ ଦେଖିପାରବେ। ଦେଖ, ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରବ, ପୁରା ଦିଲ୍ ଖୁସ୍ ହେଇଯିବା ହୋ କପଡ଼ା ଲତା ଦେଖିକରି। ପୁରା ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନୁହେଁ ଯନ୍ କିନି ଯାଇକରି ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ଆଗକେ ତ ଅଛେ ଭାଏଜିଉଁତିଆ, ପୋଜିଉଁତିଆ, ଆଉ ବି କିଛି ତିହାର ମାନେ ଅଛେ, ଦଶହରା ମାସ୍ ମାନେ ଅଛେ। ନିଜର ନାନୀ ବହେନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଇ ଜାଗାକେ ଯାଇକରି ଘିନିକରି ଆନବେ। ପୁରା ବେଷ୍ଟ ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ଅଛେ ଆଉ ମିଲବା ବି। ଆଉ ମୁଇଁ ଏଟା ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଇ ନଉଛେଁ, କାଁ କରବ କହ? ଆଉ ସେନ ମୁଇଁ କିନି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ନା ପାରଲି ଭଲସେ ଟିକେ। ଯେତ୍କି ବିଲ୍ ବନେଇଛେଁ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ଦେଖିକରି ହିଁ ଜାନବେ କେନ୍ତା ବଜାରେ କାଣା ହେଇଛେ। ଆଉ କିନି ଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି, ଦେଖୁଥିବେ କପଟା ମାନେ, ଇ ଜାଗାରେ କିନି ଏନ୍ତା କ୍ୱାଲିଟି ମାନେ ଥିଲା କିନି। ଏକା ସବୁ ରେଟ୍ ବୋଲ ତ କେତେ ଥିବା ଭାବି କହି ନଉଛେ ଆପଣଙ୍କୁ, 9000, 10,000, 8000 ଏନ୍ତା ଟଙ୍କାର କପଟା ମାନେ ଇ ଜାଗାରେ ମିଲୁଥିଲା। ମାନେ କିନି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ହୋ। ଯେନ୍ ସାଇଡ଼୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଉଲାଲା ହେଇଛେ, ଦେଖିଥିବେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଖାଲି ଯେ ମନଟା ତ ଥିସି ନେବାର୍, ହେଲେ କାଁ କର୍ବ? ନିଜର ପାଖେ ବିଲ୍ ଏତ୍କି ପଇସା ହେବାର୍ କଥା, ନିଜର ବଜେଟ୍ ହିସାବରେ କିନି ନିଜେ ଘିନବାର୍ କଥା ବୋଲ ତ। ଆଉ ଲୋକନୁ ଦେଖେଇ ହେଲେ କାଁ କର୍ବ କହ, ଏତ୍କି ଟଙ୍କାରେ ହେଇଛେ, ସେତ୍କି ଟଙ୍କାରେ ହେଇଛେ ବୋଲିକି। ଆଉ ସେ ଗୁଟେ ପେଚକ୍ କି ପେଚକ୍ ଶାଢ଼ୀ ବଲ୍ସନ୍ ଯେ କି ଜାନେ ବୋଲେ ସେ ନେବା। 2500-2600ରେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ମିଲୁଥିଲା। ଆଉ ହେଲେ କାଁ କର୍ବ କହ, ଆମେ ତ ପଇସା ଏତ୍କି ନେଇକରି ନାଇଁ ଯାଇ, ଆଉ ଅତ୍କା ଜିନିଷ୍ ଆନବ କେନ। ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ଆନବାର୍ ଲାଗି ଯାଇଥିଲୁ, ଆଉ ସେ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ଧରଲୁ ଆଉ ପଲେଇ ଆଇଲୁ। ଆଉ ତିନ୍ ଚାର୍ ଜାଗା ବୁଲଲୁ, ମାନେ କିନି ଯେନ୍ଟା କି ପଟାବାର୍ କଥା ଦେଖଲୁ, ପଟେ ପଟା ଦେଖଲୁ। ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ନା ପଟଲା, କାଁ କର୍ବ କହ? ହେ ଲୋକର୍ ବଜେଟ୍ ନା ଥାଇ, ଯେତ୍କି ବଜେଟ୍ ଏ ସେତ୍କିର ଆମେ ଆନଲୁ। ଏ ଜାଗାରେ କିନି ହେ କପଟାଟା କିନି ପସନ୍ଦ କରିଥିଲୁ। ହେଲା କିନି ଆଉ ଗୁଟେ ଅଲଗା ଜାଗାରେ କିନି ଏହି କଲର୍, ବୋଲେ ମଝି ଏନ୍ତା କଲର୍ ଅଛେ, ସେଟା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ଆଉ ସାଇଡ଼୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଲାଲ୍ର ସପ୍ଟାପର୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଆନିଛୁ। ଲାଷ୍ଟକେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରବେ କେନ୍ତା କେନ୍ତାଟା ଆନିଛୁ। ତାପରେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ଏଟା ଗୁଟେ ଜାଗାକେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମକୁ ନେବାର୍ ଥିଲା ସାର୍ଟ ଖଣ୍ଡେ। ଏନ ଦାଦା ଦେଖୁଛି ପାରୁଥିବେ, ଦାଦା ଲାଗି ନେବାର୍ ଥିଲା ସାର୍ଟ ଖଣ୍ଡେ। ଆମର ମୁଇଁ ତ ନା ଆନି ବୋଲ ତ। ତାପରେ ନେବାର୍ ଥିଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଖଣ୍ଡେ, ତ ହେନ ପଟାପଟି କଲୁ, ଆଉ କେତେ ଟଙ୍କା ପଡ଼ଲା? 350, 380 ଟଙ୍କା ଭିତରେ ହଉଛେ। ହେନ କିନି ଆମେ ଘିନି ଘୁନା ନେଲୁ ବୋଲ ତ ସାର୍ଟ। ଆଉ ତାପରେ ଏତକର ପଲେଇ ଆମା ଘରକେ। ତ ଘରକେ ନା ଆସି ଫେର୍ ଆମକୁ ଟିକେ ବରଗଡ଼ ଟିକେ ଢୁକବାର୍ ଥିଲା, ତାପରେ ବରଗଡ଼ ବିଲ୍ ଢୁକଲୁ। ଆଉ ଆଜିର ଭିୟୁଟା କିନି ସବୁଠୁ ମସ୍ତ ଥିଲା ହୋ। ପୁରା ନା ଦେଖନ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଖାଲି ଦେଖ ସିନ୍ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଥିଲା ଯେ ପୁରା ନା କହନ। ପୁରା ମସ୍ତ ଦିଶୁଥିଲା, ଏନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିଲା ଯେ ନା କହନ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ଆଗକେ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍। ଭଲ୍ ଲାଗବା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ନୂଆ ଯୋଡ଼ି ହେଇଥିଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନେବେ। ସରିଗଲା ଆମର ଘିନା ବଛନା, ଆଉ କାଣା ଘିନିଛେ ଯେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଗକେ ଦେଖଉଛେ। ତ ଆସିଗଲୁ, ଦେଖ ଗାଡ଼ି ଏନ ରଖିଛୁଁ, ଗାଡ଼ି ଧରିକି ଭାଗିସ୍ ଇହାଦିନେ। ଆଉ ଖରା ନା କହ, ଯେନ୍ ଖରା ଲାଗୁଛି। ଦେଖ ତ। ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ଅଛେ ନ, ଗାଡ଼ି ଆଲା ବେଲେ ପେକ୍ ଥିଲା। ଇନୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପଲେଇ ଆଲୁ ଏଟା ଆମେ ବରଗଡ଼କେ। ଆଉ ବରଗଡ଼ରୁ ଆଜକା ନେବାର ଥିଲା, କିଛି ଫଲ୍ ମୂଲ୍ ନେବାର ଥିଲା। ତାର ସାଙ୍ଗେ କିନି ଆମକୁ ଶାଢ଼ୀ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ନେବାର ଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି କହେସନ୍ ସିଫନ ଶାଢ଼ୀ ପରେ। ସେଟା କେନ୍ତାଟା ତ ମୁଇଁ ନା ଜାନି। ସେ ଦୁକାନ ବାଲାକେ ଗଲୁ ଆଉ ପଚରାଲୁ ବୋଲ ତ। ହେଲେ ଯେନ୍ତା ଦେଖଲୁ କିନି, ତ କଲର୍ର ଗୁଟେ ବି ଆମକୁ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ହେଲା। ଏନ୍ତା କଲର୍ ମାନେ ଦେଖୁଥିଲେ ଯେ କିନି ସେ କଲର୍ ଗୁଟେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ହେଲା। ତ ସେନ କାଣା କରତୁ କହ? ଦୁଇ ତିନିଟା ଦୁକାନ ଦେଖଲୁ, ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ହେଲା। ରେଟ୍ ବିଲ୍ ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ନା ଥାଇ, ତ ସେନୁ ପଲେଇ ଆଲୁ ଛିନଛାନ ଆମେ ଏଟା। ତାପରେ ଦହିବରା ନିକି, ଆଉ ଦହିବରା ଟିକେ ନ ଖେମା, ପଲାମା ବେଲୁ। ଟାଇମ୍ ବିଲ୍ ହେଇଥିଲାନ, 1 ପାଖକେ ହେଇଥିଲାନ, ତ ଆମକୁ ଘରକେ ବିଲ୍ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଆସବାର ଥିଲା, ତ ସେନ ଖାନା ପିନା କରି ନେଲୁ। ତାର ଘରକେ ଯିମା। ଘରକେ ଗଲା ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେ କାଣା ଆନଲୁ, କେନ୍ତା କପଡ଼ା ଆନଲୁ, କାଣା ଆନଲୁ ସବୁ। ଗଲାନ ବଲ ତ, 4 ବଜି ଗଲାନ, 4 ପାଖେ ହେଇଗଲାନ ବଲ ତ। ମୁଇଁ ଆସଲି ଆଉ କିନି ଶୁଇ ନେଇଥିଲି ବଲ ତ, ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଟା ଆଉ ନା ବନେଇନ। ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ମତେ ଓକେ ନ ଦେଖାତି ବଲ ତ। ଆସଲି କି ମୁଡ଼ କିନି ଏନ୍ତା ଖରାପ ହଉଥିଲା ଯେ ନା କହନ, ପୁରା ମୁଡ଼ ଟିକ୍ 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 କଲା ତ ମୁଇଁ ଶୁଇ ନେଇଥିଲି। ତ ଫାଇନାଲି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ନଉଛେ ସେ କପ୍ଟା, କେନ୍ କପ୍ଟା ଆଇଛି। ଆପଣମାନେ ତ ମୋର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରୁ ଯଦି ଦିଶୁଥିଲା ଦେଖି ନେଇଥିବେ ନା। ତ ଦେଖିନୁ, ଏଟା ହଉଛେ ସେ କପ୍ଟା ଯେନ୍ଟା କି ଆନିଛୁ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ଦେଖ। ତ ମୁଇଁ ଫାଡ଼ି କରି ଦେଖାଉଛେ, ଏଟା ଖଣ୍ଡେ, ଏଟା ଖଣ୍ଡେ ଦେଖ। ଫାଡ଼ି ନାଇଁ ଜାନେ, ଇଞ୍ଚରେ ଉଞ୍ଚରା ନାଇଁ ଜାନେ, କେନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ ବଲ ତ। ଦୁହିଟା ସେମ୍ ସେମ୍ଟେ, ଦୁହି ଲୋକର୍ ଲାଗି ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ। ତ ଏଟା ପୁରା ଏକା ଏକାଟେ ବଲ ତ, ଆଉ କିଛି ସେନ୍ତା ନାଇନ, ଗୁଟେ କଲର୍ ଏ। ତ ମୁଇଁ ଫାଡ଼ି ନଉଛେ ଗୁଟେ ଦେଖ। ଆଉ ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟ କରବେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛି ଯେ। ଆଉ କେତେ ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିବା ଯେ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରବେ ହୋ। ମୁଇଁ କାଣା ବତାମି କହ? ପଇସା ବତାଲେ ଲୋକ୍ ପଇସା ବତଉଛନ୍ ବଲ୍ସନ୍। ଦେଖ, ତାର୍ ଲୁକ୍ଟା ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଅଛେ, ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ବଲ ତ। ଦୁହିଟା ସେମ୍ ସେମ୍ ଏ, ଗୁଟେ ଅଲଗା କିଛି ନାନ, ଫରକ୍ ନାନ ବଲ ତ, ଦୁହିଟା ଗୁଟେ ଏ। ଆଉ ଭଲ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ମିଲୁଥିଲା ବଲ ତ ବଜାରରେ। ତୁମେ ରେଟ୍ ଆଡ଼ୁ ଆନବାର୍ ଆଡ଼ୁ, ଆମରଟା ଟିକେ କମ୍ ଦାମ୍ ପଡ଼ିଛେ, ବେଶୀ ଦାମ୍ ନୁହେଁ ସେ। ଆଉ ଯେତେ ତୁମେ ବଡ଼ଟା ଆନମି ବଲବ, ସେନ୍ତା ରେଟ୍ରେ ଆନି ପାରବ, ସେତ୍କି ଟଙ୍କା ପଡ଼ୁଥିଲା। ଆଉ ବେଶୀ ରେଟ୍ରୁ ଆନବ ବେଲେ ଭଲ୍ କ୍ୱାଲିଟି ବିଲ୍ ମିଲବା, ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ବିଲ୍ ମିଲବା। ଆଉ ଟିକେ ଆମରଟା ମଜଗତିଆ ଟାଇପ୍ର ଏ, ନା ବେଶୀ ହାଇର ଏ, ନା ବେଶୀ ଲୋର ଏ, ମଜଗତିଆ ଟାଇପ୍ର ବନା ହେଇଛେ। ତ ହେଟାକେ ଆମେ ଦୁଇଟା ଚଏସ୍ କରିଥିଲୁ ବଲ ତ। ଆଉ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ମାନେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଥିଲା, ଟିକେ କାଁ କରବ କହ, ବେଶୀ ରେଟ୍ ଥିଲା ବେଲେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନା ଆନିନ। ଆଉ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାବେ କେତେ ଟଙ୍କା ହେଇଥିବା। ଆଉ ତାର୍ ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖେଇ ନଉଛେଁ, ଦେଖବ। କାହିଁ ଗଲା ରେ ଆଞ୍ଚଲ? ଏ ଦେଖ, ଏଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲ। ତ ଟିକେ ଦେଖ, ସାଇଡ଼୍ରୁ ଦେଖେଇ ନଉଛେଁ, ଏନ୍ତା ଅଛେ। ତ ଏନ୍ତା ହିଁ ଅଛେ। ଆଉ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଯାଇଥିଲୁ କିନି ବେଲଜୁରୀ ବଜାର ବେଲେ କିନି ମତେ ଦେଖବାର୍କେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ନା କହନ, ଯେତ୍କି ସାମାନ ଥିଲା ଯେ ମାନେ କିନି ଏତ୍କି ଥିଲା ଯେ, ଏତ୍କି ଥିଲା ଯେ ନା କହନ, ଖାଲି କପ୍ଟା କପ୍ଟା ଲାଖ ଲାଖ ଉପରେ ଥିଲା। ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସୂତା ମାନେ କେନ୍ କେନ୍ ଡେଗି ଡୁଗା ଯାଇଛେ ବଲ ତ, ଆମେ ଏତ୍କି ନିଘା ନା କରି ହୋ। ଆଉ କେଭେ ଘିନି ନାଇଁ କପ୍ଟା, କାଣା ଜାନବ କହ? ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ଆଜ୍କେ ହେନ ଏଣ୍ଡ କରୁଁ। ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଫେର୍ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖା ହେମା। ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଟିକେ ଆସବାରେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଉଛେ, ତ ହେଟା ବିଲ୍ ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଯିବା। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ହେନ ଏଣ୍ଡ କରୁଁ ହୋ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା ହେଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନେବେ।